Duha masi ani hisab jang grao masi sainthima, sisai gin jang namjalaibani graothai, bokhe sainthima baohi ang bo songphala phaidu. Ang duha sainthi ginyaba graothai khebo khrip bo khnayarao sibo, ang khebo hamya thamai stada, ang khrip khebo biladu, khrip khebo khilim ladu, ode jang khrip khebo juthai. Thikhala sisai gin jang namjalaibani graothai, bokhe sainthima. Bedehe thikhala masi khram jang muri, khram muri thikhala sisai gin ni. Subung saosi muri damba jadu, subung saosi khram damba jaya. Thikhala bola khram muri dambani miliya jaya. Obo khram damba jadu, muri damba jaya, thikhabo bobo jaya. Bede thikhala khram jang muri jang baosi jama nangdu, khram damban daraha, muri damban daraha. Bo muri jakhade damba ringdu, thikhabo khram damba jakhade jaya. Uri jang khram damba jaya dada, khram damba jadu jadu stada jar khe niyahi niyahi diladu thikhala, bo khram damba jaya dada jadu stada o gibin jagaha khram damhindu thikhade, malaide bo khram damba khede jajao nangya. Ar odehe bo muri damyaba, bo muri damba jakhade jaya, khram damba jakhade jadu. Muri damba jaya dada damba jadu stada niyalaihi niyalaihi muri damba jadu stada dila nang. Dikha graode. Thikhala bo muri damba jaya dada didu, jadu stada damba la jaya mo, damba jaya dada muri damba jadu stada niyalaihi niyalaihi dikha orade. Thikhabo o gibin jagaha muri damdu thikhade malaide, malai subung gibin bo jajao nangya bo muri damban dara khe. Odebani khram jang muri jang baosi jama nangdu. Ode thikhase khram muri dambani dara gole. Odelai neng masi bo graothai jakha, sisai gin ni, sisai gin jang namjalaiban graothai ha. Subung jang subung la basai neng jathai jaya dada dima phasa khlaidu. Subung jang subung la bihi thikhabo jathai jaya dada dima phasa khlaidu. Thikhala seren jaba, seren jayaba. Bo khela bo jar jar bo, bo jaya dada dima phasa khlaibala, bola dara jaya. Bo jakha masi kharmun yakhabo kharmun hisablai. Bo graothai jakha je masi subung sakri dangyaba gidiba saosi dong. Sakri dangyaba basa basa dangyaba busibo dong. Sakri dangyaba bo masi sakri basa basa dangyarao khe, khasithaoyarao khe. Jathai jaya dada, sakri basa basa dang, khasithaoyaba khe, sakri basa basa dangyaba khe, hemsi berkha, jokha, rankha. Bo sakri basa sa dangyaba la, sakri gidi dangyaba bo niyaba, ranba joba khela, bataiya, niyaya. Jojaoba, ranjaoba donglaba. Thamsi baigoba donglaba. Ule neng sere khe thamsi baigoma kho, sere khe thamsi phlaima kho. Bo sakri dangyaba gidiba bo rankha jokha jathai jaya dada. Bola jathai jaya dada neng ranba si joba si digraola. Bo sakri basa sa dangyaba bo jakhala, bo noha phaikha, suthi phaikha. Suthi phaibala sere khe thamsi baigoma kho, basa, laisi phuriyaba bo khe se thamsi phlaibukha. Basa la naga japhaikha. Bo bupha se sakri dang dada phaiba. Bo suthi sain dada. Boha basa khe se thamsi phlaibaibukha. Basa naga jakhade school ha thangba bo, school ha thangkha, thamsi jakhade dong. Bupha bo ranba joba, thamsi phlaiba khela, basa la bupha khela bataiya. Ure jadada school ha thangkha. School ha thangbala go, thamsi la dong bo basa bo, school ha thangyaba subung bo, ansa bo, naga bo graode. Ure jadada bo naga sajang, jar nokhoni sisa jakhade, school ha thangbaha thangphakha. Thangphabade sere khe thamsi phlaima kho, sisa khe ye jikphakha je. Sisa khe jikphakha. Bo sisa na ule deng kharangyaba, khajenyaba, bo na dong. Sisa na. Subung ade bo nagasa na school ha thangyaba ni saoha de, orade bo khadukhu girikha. Grao de bisarade, sisa na si thangbukha. Sisa jakhade thamsi baigorara dong. Bo sisa thamsi baigorara khajenyaba, bo lama rogong ha thui dong ne. Lama rogong ha se bo nagasa jang jipha jaodada lama rogong ha thui dong. Bo khajenyaba kharangyaba bo oraha sisa na thaoyikha, taoding phablaikha. Ode jadada bo sakri gede dangyaba, bo sakri bsa bsa dangyarao khe, ranyaba juyaba bo, grao de ranyaba juyaba khe, mane nagasa ni bupha khe ranba, joba, perba. Ode jadada bo yahon na bede jai thaoyikha, sakri bsa dangyaba na thangkha, jujaoba ni, ranjaoba ni, oraha phrang pher bsa na thamsi thangbukha, thamsi de kharangyaba, khajenyaba de herena thangbukha, sisa na thangbukha. Sisa la bo nagasa jang jipha jaodada lama rogong ha thui dong thidu. Ode jadada bo sakri gede dangyaba bo, sakri bsa dangyaba bo khe, bo ranba joba khajen riba, bo sakri gede dangyaba, ranyaba juyaba la thep bo sakri bsa dangyaba noha se phaidu thidu. Ode jadada bo lama ha sisa thui dong, bo na thamsi dong. Ode jadada sakri gede dangyaba ni saoha bo na se thangphinma, taoding hi, taoding hi. Bo sakri gede dangyaba, bo sakri bsa dangyaba khe noha lunglanghi danghi jan depthi ha thangphinlama. Uliba ha bo sakri gede dangyaba phaiba ha bo sisa thui dongyaba rogong ha sophaiba la bo sisa la sakri gede dangyaba bo subung khe se baipha dada waikha ne. Kho de thidu. Bo la masi, bo thamsi baiguyaba, bo sakri gede dangyaba, bo ranyaba juyaba la bara thanglaha. Bo yahon thaoha sisa na phaikha, sisa se pher sakri gede dangyaba khe, bo khe waiphinkha ne. Ode jadada yahon thaoha sisa jang waijaodada thaohikha. Kho le jahidu, jar jathai jaya dada mlai khe jodu, randu, thikhade, yahon thaoha de, bo joyaba, ranyaba, bara thanglama, jan saohan thangphinlaha. Bo sakri gede dangyaba ni, sakri dangyaba ni gedeba ni saoha se, bo khe se waikha, bo na se hamyayaba biya je thangphinkha. Kho le jadu. Taoding hi, taoding hi, yahon thaoha, ja ranbaiyaba, jobaiyaba, jathai jaya dada, jobaiyaba ni saoha thangphinkha, kho le. Odebani segen jang namjalaiba ni dara ha, masi jathai jaya dada, jadu thihi ranbainang, jobainang thikhade, aslai thikhabo yahon thaoha de jarning gilik khe, jarning dukhu maihinang, yahon thaoha de thaohiba se. Odebani sisai gen jang khrip masi, khrip bo sisai gen jang namjalai re, grao banglai re. Habsao ha la lugu la khrip bo bangbi, lugu la khrip bo lugu, thikhabo lugu khatik thok thoyaba de, nubra jik basai, basai nubra jik, ode se lugu khatik thik jaba. Oraha segen jang grao banglai re, namjalai re. Thikhala oraha namjalaiba ni dara habo jathai jadada namjalaima nangdu. Jathai jadada, jathai ringdada, grao banglaima nangdu, namjalaima nangdu. Ule se, dara de, segen jang namjalaiba ni graothai. Thikhala, asba subung bo, khrip bo segen jang bo namjalainaidu, grao banglainaidu. Thikhabo, grao banglaikhabo, heren jadu, jaya, bo khe thep thep huma nangdu. Subung jang subung la jathai jaya dada, bihi thikhabo, basai thikhabo, jathai jaya dada, dima phasa khlaidu, kho le. Bo graothai khe ang sainthiba je, khrip ne sgang habo, khrip khnayarao sibo hamyabo damai, daga mang damusu, ani baothai khe ang khrip nebo sainthiba, ode jang, ebo segen jang namjalaiba ni graothai khe, ani baothai khe ang khrip nebo sainthihi, ani graothai khe songthide thidada, ili jang neng, ani graothai khe jamrikha, songthaorikha, ode jang khrip khebo juthai.